पिंडे 7 चक्र केगो तो। मूलाधार चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र, विशुद्ध चक्र, मणिपूर चक्र, अनाहत चक्र, आज्ञा चक्र आणि सहस्रार चक्र। हा। हे पिंडेर सात म केगो तो, पण ब्रह्मांडेर छोडगो तो। ब्रह्मांडेर कुळ सात चक्र चला। अब एकच मार जळीर ऑपरेशन किदो, कती गणपती लाभो कोनी। हा। बरोबर छ वात। वात बरोबर छ। हा। पण उज वात म कोचू, 14 चक्रेम छ पण नेमका कुणसे चक्रेम छ बा? सात चक्र छोडगो तो म केन वतागो तो युट्यूब छ। सात बाकी रकाडो तो। ओ सात आबे ताणी जमे कोनती। हा। आबू पाच पाच वतायो। एक प्राणवायू छ, प्राण, अपान, व्यान, उदान, पाचवा तो समान। हा। आणि ब्रह्मांडेर वेगळे छ, देवदत्त छ, कूर्म छ, अग्नेय छ, वायव्य छ, हे पाच चक्र उचे, पाच प्राणवायू छ। पण मग नेमका सात चक्र ब्रह्मांडेर कत कत छ बा, हाई पूछगो तो। दुसर वात, संत, ग्रंथ आणि भगवंत। वा, वा, वा। ई पूछगो तो मग। हा। तिसरी वात, यांनी एक केलागो, मग पूरो चिराली दो केलागो, ऑपरेशन करना को कती लाभो? कोनी। कोनी। पण डॉक्टरेन मालूम छ, कुणस व्हेंस। व्हेंस याने नाडी। ओ डॉक्टरेन मालूम छ, कुणसे नाडी माई प्राण छ। ओ नाडीन छोडन ऑपरेशन करचू। वा, वा, वा। आणि वो नाडीन जर धक्को लागगो, ती सोम हंसेर पकेरू वडगो। वा। ओ डॉक्टरेन मालूम छ। हा। ओ नाडीन छू। आणि वो नाडी न जाणे अनजाणेर माई कट वेगी। वा, वा, वा। ई मनक्या मर जावाळो छ। हा। जेती वो डॉक्टर शस्त्र चलायो, हा। पण वो नाडीन छोडन चलायो। वो चक्रेन छोडन चलायो। ओ चक्रेरो देशेर मायर कोनी, जगे मायरो डॉक्टर ऑपरेशन कर सकेनी। हाव एकलो डॉक्टर छ ओर ऑपरेशन करेवाळो। हा। ऊ चक्र पूछगो तो म, ऊ चक्रे माई कुणसा हंस पकेरू बेठो छ। ऊ छ वा। मोबाईल बंद कर। 12:30 वाजगे, 12:30 वाजगे की रोज। हा। मारा शिवा। मार विषय छ यू। प्रश्न नाक। एक विषय तो एक विषय। म काय केलावो? एक नाम तारी, बाकी सब दुकानदारी। हा। विषय एकच चालीचे आहे। वा, वा, वा। विषय 12 भानगडेम कोनी पडे। हा। अब म को 21 गुणी धडो पडो। काई सामळे तो म जे बोलो, जको लाल लाल बोलोनी शिवराम महाराज। तू सो को जन तू 21 को। हा, हा। पण मला का 21च मला का छ? सोनोग्राफी करो। एक्सरा काढो। हा। 21 ती 22 वजन भरागो। बामणी तांडेम फाशी दे दो। आम्ही ना घरी जाय दो। कसे मरेल? तोंड दे भाम काही करा। हा। तू मार साडू घणो आचो वाटच रे पण। 7 5 कोचू, 9 10 5 कोचू। हा, 10 5, 7 5। वतानी पुरावा मन। प्रमाण कत छ? श्रेष्ठ सोतम लेंगी। हा। 10 5 छ काई खरो। नाही का? वा। 7 5च छ। कती जा, कती जा तो ढाकडान तीनच पान छ। घणो आचो मनक्या छ, बामणी तांडे प्रेमी मनक्या छ। हा। घणो आचो छ घणो। असो वाटच वठान मुंडो चुमलेलो रे। हा। हा। काय वेगळं? पण वाज घणो आवर मुंडे। मार साडे मन की कर। काई? दे नाही। हा। शेकरेस केला भो। हा। ओर मुंडो मत चुमेस केला भो। चुमलेलो रे, साडू, साडू, साडू। हा, आचो मनक्या छ। हा। एक नंबर मनक्या छ। एक नंबर। हा। वा। आणि आजी केला भो साळ्यार हातीन पेपर पडो। साळ्या पेपर वाचो कच। वर शाळाच कोनी शिको को साळ्या? साळ्यार हातीन पेपर पडो केला भो। कोण शाळा शिको को? ओर कॉलेज रच काई साळ्या? बाप केलागो न्यू? हा। वो मोदी के में लोग जो साळ्या। तू सो कॉलेज? हा। कोणता कॉलेज? स्टेडियम कॉलेज। स्टेडियम कॉलेज। वा। हा। कारण केरी केनी जमेनी। म ओर कपडा पेर मेलो छू कच म। वतारे उतरे कपडा पेरलो छू कच म। वर। हा। होती तो घणो हुशार समजूच वर। हा, बरे। घणो हुशार छू। वा, वा, वा। हा। पुरे भजन्यात दाबलो तो भुज दाबलो। हा। करन भजन कच। काई? वाघरी करा तारी हाते तारी आयो रे. तारी हाते आयो. वाघरी करा तारी हाते तारी आयो रे. तारी हाते आयो रे. वाघरी कर तारी हाते तारी आयो रे. आतमन साळी आदी साहेब। आतमन साळी आदी साहेब। वा। साळ्या, साळ्याच रच। आवड। साळ्या वाघेर बरोबरी करेनी। हा, हा। करन भजन को। काई रे? वाघरिया करा तारी हाते तारी आयो रे. वाघ, वाघ रच। हा। वाघ कितना ही दिन भूखा रहेगा। हा, वा, वा। वाघ कितना ही दिन भूखा रहेगा। शेर कितना ही दिन भूखा रहेगा। शाबास रे। लेकिन गोश्त के बिना कुछ नहीं खाता वो। कुछ नहीं खाता वो। वो हाबरेट खाता बा? वो का कड़बा खाता है वो? खड़ खाता है बा? ए हुड। वह कितना ही दिन भूखा रहता है। लेकिन गोश्त के सिवा कुछ नहीं खाता है। लेकिन गोश्त के सिवाय कुछ नहीं खाता, कुछ नहीं खाता। वाघ भी खाता है। वाघ लोईच पिवो छ। हा। वाघ दुसरो काई पियेनी। वा। वाघेर खालडो, हा, हा। संतेनच काम करच। शाबास। संत, ग्रंथ आणि भगवंत। वा, वा, वा। वाघेर खालडो काम करच, पण गधार खालडो काम हा, करेनी। करेनी। हा, हा। हा। वा। वाघ ही करतानी। वा। आते ताणी आय रे। आतमन साळ्या दिसाय। आतमन साळ्या दिसाय। आतमन साळ्या दिसाय। दिलीप काळे। आणि यू करच केला ग यू। हा। ओहो। वा। कमरिया लचके रे। जरा बचके रे। ए, थांब रे तू। आवाज रे। ए, भजन वेगळेच काय याचे? हव नी। ए। हा। वा। करे? हा। येन समजा। वा। तूच केच के मार भारकार। ए। म तोन गधा कोणी केरो, तोन साळ्या कोणी केरो। कोणी रे। पण ये माई साळ्या कोण छ? तेच रे। मन रूपी साळ्या। शेतकरी छो। हा। माळेर पाणी तर सुद्धो राणे मारो हिय। हा बा। जाई द्यो। ए। पाणी भरभर पड रो हिय। शाबास। माळेर पाणी सुद्धो पेरे मारे खेतेर माईन जायो। कशन जाई द्यो? हा, हा। जाई द्यो? कशन जाई द्यो? वो पाणी वळण लगायो। हा। वो पाणी खोदन, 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 वळण काढन काढीन आराम काढियो। पाणी काढिया। मनेन वळण लगाव रे। हाव रे। मन एका वळणे लागो। शाबास। तो संतत बणगो तू, संतत बणगो। बणगो। पच वो मने ना। देख रे। वही तो माने। शाबास। तो मरगो। हाव नी। कारण वळा रे वळा। हाव। वळा। हा। मना एवढी गाय। शाबास। ते भावना। भानात नाही। शाबास रे। आणि मनेन एकला वळा नाके। हा, हा। तर वाईट शब्द आवच नाही पण। एवढंच। मन। वा। मा डोकरा लगा मेलो रू। हा। रुएल लागे बुंडा। बुंडा, झुंडार झुंडा। बुंडात बुंडा। हा, झुंडार झुंडा। झुंडार झुंडा। वा, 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 वा। वांदरेर काय किदे? काहीच कोणी। वांदर आयो। हा। वांदरेर खांड आयो। वा, वा, वा। अरे गार बुंडा खायला लगो। हा, म्हणी वांदर। हाट हाट के पूरो खांड धासगो। हा, वा। पण एक रगेल मारल्या रेगो। उ झाडे प चढगो। वा। गोठाय भाटा। हा। मारू काय भाटा। हा, हा। जन्म नांगे ती विचकाव। हा। मारे कराई वांदरेन भाटा। विचकावच वांदर। मारो काय भाटा। हा, जन वांदर म्हणे, "ए, ख्या!" चमका इसं सांगती, डोकरा चमगो। डोकरा चमगो। हा। वांदर विचका। वांदर विचकाव। हा। मग मारू भाटा। हा, हा। यू गदडी करलं बेटा। भाटा हुकाना। आजी मारू भाटा। हा, बा। यू गदडी करलं बेटा। हा, हा। आजी मारू भाटा। शाबास। भाटा हुकाव बेटा। वा। मारू भाटा। हा, हा। तुझा झाडेर खांटा। शाबास। तरी वांदर म्हणे विचकाव, अच्छा। ही कोण सोयी इचकाणो झाली? आरामी ती इचका तरी गेली। हा। हा, उतरलोच कोणी। हा। माथो चलाय मग। हा। आवडा शेंगाट आली दो। मोठो। सुतळी बांब बांधो। शेताय बरोबर ढुंगे कन पकडो। हा। हारो गार हागो। शाबास। हारो गार बी हंगात होस म्हण। हो ना। पण कुछ आहे तर बा साडू छ। हा, हा. आचो मनक्या छ. शाबास. बामणी तांडेरो राजा छ. हो नी. बामणी तांडेरो बास्या छ. वा. वात अतच कत बोलू कळू, काई बोलू कळू. वा, वा, वा. शेत आवच ढेर. हो नी. पण म जको छू जको तोन जमेनी. हा. तो काई केची महाभारत बोल बोलूचू, रामायण बोल बोलूचू, अध्यात्म बोल बोलूचू. खरे? हा. 14 चक्र माईती सात चक्र मन को, सात चक्र कुणसे छ केनी? हा. सात चक्र माई कुणसे चक्र माई नाडी छ केनी? हा बा. कुणसी नाडी माई भगवान छ केनी? हा. कुणसी नाडी डॉक्टर हुकावचन ऑपरेशन करच केनी? हो नी. आणि मग कशी डॉक्टर छ काई कर, डॉक्टर? हा. मला काय डॉक्टर छ काई? हा, हो नी. डॉक्टर छ काई तो काई कम्प्युटर वाटो काई मग? हा. ही कम्प्युटर ही. हा. जाणो डॉक्टर. हा. हुट गल मेलो बिल्ला. हा नी. आवडा नळडो सुजरो हुटेरो. वा, वा, वा. अब डॉक्टर माते बाजरो, उ ढोर डॉक्टर रो. हा, वा. उ ढोर डॉक्टर रो. शाबास. हुटेन हेट पाडो. हा. हेटेती गोल भाटा लिदो. शाबास. उंचेती गोल भाटा लिदो. वा. अन माईन माई बिल्ला चुरो करनाको. हा. गलगो हुट. हा नी. वेगो मोकळो. वा. पण ई कम्प्युटर देख लिदो. शाबास. कम्प्युटर देख लिदो, तांडेम गो. हा, हा. एक डोकरीन घटसर्प वेरो. हा. एक डोकरीन घटसर्प वेरो. घटसर्प वेरो. वा, वा. आवडा नळडो सुजरो. हा नी. अब ओन वाटो ढोर डॉक्टर वेतो भाई. हा, हा. अन हुटेर बिल्ला फोडना कोण माई घाल दिनोस. शाबास. ला डोकरी तो ला सीदी तोई. हा. उ डोकरीन बाजे पडती हेट बता. हा. डोकरी नडी यूं किदो. हेटे दी एक भाटान उंची दी, डोकरी बची. कशान बची? लोक कमी मारी. एवढी? खालडो काळे स्थळी मारस को. वा, वा, वा. हा. करतानी भजन को. आई. वाघ भी करो. करा ऑपरेशन. हा. कोण डॉक्टर? वा. वा डिक्शनरी वाच मेडिकल आपला. हा. ओंकाराचं देव कथा छ. शाबास. पुस्तक वाचेरच छेनी. हा. वघाडन देखेरच छेनी. हो नी. प्रमाण पाठ करेरच छेनी. हा. अन म कूचू मरगज ये कपडा तो मार वतारे उतारेच. ये कपडा वतारे उतारेच नाही. हा, हा. ये कपडा वतारे उतारेच तर. ओहो. आहा. वा. घणो आचो समजदार, आचो छज रे हो. हा, एक नंबर. एक नंबर छ महाराज. हा. खूप एक नंबर, खूप एक नंबर, खूप. वा, वा. एक नंबर साचोस. पण एक वात वाटी म्हण. काई? कालेन वर छोरार वाया. हा. अन मार साळीन मार साडवा यल दरी. कशेन? बस्ता बांधेन ना कशेन. अब कधी आहे ना शके रो महाराज फोड फोड. अब येर खिशाम 50च रुपया. हा. मार साळी कन बंडल. पिसारो. 1000, 4000 एरो. हा नी. आ मार साळी, साडी गंज पडगो. वा. तरी मार साळीन साडी पसंत आयेनी. हा. आबो कोर दकानेर हुड्यांग एक स्टॅच्यू उभो कर मेलो हानू पुतळा. हा. हानू आंगळी चोर. हो. हानू करन हानू पुतळा गॉगल चष्मा लगान उभो कर मेलो. हा. आबे साडी कत पसंत आरी. हा. मार साळी उठी गडबडेती. हा. चालतू, चालतू, चालतू वो पुतळान धक्को लागो. हा. पुतळा पडगो. पडगो. मुंडी तुटगी. केर? मार्यानी धणी. अब मुंडी केर तुटी? पुतळार न केर? हा. गडबडे गडबडे पुतळान धक्को लागो, पुतळा पडगो, मुंडी तुटगी. हा. या बाई कोर तो आबा भरती करन लेस बाई रे, निन पिसा तो 4000 छ. हा. कोर केलागो मावशी, हे पुतळा 40,000चा आहे म्हणे. हो नी. हे पुतळा? 40,000चा. आ मार साळी गळेमरो सेवन पीस. हा. आप कती मार साळी सेवन पीस हानू गो का? कोर लेली आहे का? कोर लेली आहे का? कताई दकाय दिनी कोरेन. हा. आपण दकावच तो कोर सेवन पीस मागच. वा, वा. अन ई जामेलो हाटेलम चहा पियेन. हो नी. येन कच, ए, हा, हा. बरा केलो, काई वेगो? काई वेगो? पुतळान धक्को लागोच केलागो, पुतळा पडगोच न मुंडी तुटगीच. वा. कोर केलागो, भरती करन मांगरोच. हा. ई केलागो, तार तू देख, आबुजणी म काई देख? काई देख येऊ? कतरी भरती करन देऊ? अभी आयो. केवढ्याचा आहे म्हणे? हा. 40,000चा आहे म्हणे हे. हा, हा. 40,000 दिल्याशिवाय जमत नाही केलागो. वा, वा, वा. सेवन पीस मोडावणू लागो रे, 40,000 कोरेन देणू पडो बरा. देणू पडो, देणू. मत कपडा दुसरेर पेरावो, हा, हा. तमार तमच कपडा सदेर रखाडो. वा. बस बाकी काही मत करो, काही मत. करे. वाघ करत आहे. कृष्णा, हा? मच्छरेर काई करायचं आपण? काहीच कोनी. मच्छर मन केला का दुश्मन? ये देख, ये मच्छर हिंड नहीं, मच्छर लाइट. हा. ये कन बेसेवाळे सेन परेशान कर देसो. हा, ये लाइटे कनेर मच्छर. मच्छर, मच्छर. हा, हा. सालो गादी हमारो. हा. क्वाट हमारो. घर हमारो. पंखा हमारो. पण मोरी मायरो मच्छर आयन मनक्यार काने कन आताणी करीच गुई. गुई केनू. काय कच, बस गुई कच. सब काही ढेनोई. मच्छर की. मच्छर कच. हा. वो पण माथो चलाव नी रे. और? माथो चला. करंटेर बॅट लाय. करंटेर बॅट लाय, चार्जिंग करन, पण आयो, गुई काय किदो, हानू जर करन फेरो तो फट, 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 फट. तड, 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 तड. तड, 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 तड. जो तड, तड बी करतो असं रे म्हणा. बरोबर रो भडा. वा, वा, वा. बादशाह कोई छेनी रे. हा. एकलो भगवान बादशाह छ आपणो. शाबास. एकलो सेवाभाया बादशाह छ आपणो. हा बरं. बादशाह करन जांगे मत ठोको रे भडा. अरे. जांगे ठोकेवाळेर जांग फोड नाको भगवान. हा बरं. के? एक नी. दुर्योधन. जांग फोड नाको. दिले गदावत मारा नाको. आगळी करा जागे हागे मारे, हागे मारे. आ पेलो ढावलो लेलदी काई, वेतडू आये आंग, मत के लगावो भावेजो तमारे पगला हेटेरी खुंदी खांदी ओली ओली पीटी हळदी. 500-500 रुपया दो कच न हमेन वाया बोलाव. 500-500 रुपया दो कच. ढावला उंदून आवाज कस. अब ये छोरा कते कतेती फोन आवच. कसे? अब गोर सेना गोर सिकवाडीवाळ वाया बांधरे कोनी काई भ्या? ढावला बोलरे कोनी काई? बोलरे. पछो संस्कृती जागृत कररे कोनी काई? हा. पछ तम काई वेतडू आयेर आंगज ये गीत बोल लिदी काई? तमार पगेम गरतळी, गरतळी. काई रे? गरतळीरे न टांगेम? हा. कर कोनी? अरे. निमासी रे काई? अरे, वेतीनी बापू. वेतीनी? चाले विषय कलाबाई तुळशीराम आडे, ए बापूर बेटी इंदूर समुद 51 रुपया, नीलाबाई शेषराव जाधव, ए बापूर बेटी इंदूर समुद सुद्धा 51 रुपया दे माया. धन्यवाद, धन्यवाद. पछ गरतळी. हा. हाव गरतळी. वा, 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 वा. तोडेर बाद वाया लगाय क गरतळी सगट वाया लगाय? शाबास. वा रे वा. वा. वाग्या. इच बात. हा, इच ओरिजिनल. हाई वात पुराणेम छ काई, शास्त्रेम छ काई, वेदेम छ काई? हा. इंदूर माथेम छेनी. पण तम काई बोली देना? हा. नवलेरी की नवलेरी. हा बा. करवली आन भिडी. हा बरं. करवली आन भिडी, हळद लगायेर आंग करतळेन हात लगाई. शाबास. करतळेन हात लगाई तर नवलेरी बोली ढावलो. काई रे? कुणसो बोली? हा. मत के तोडो मारी आए, याडी आए रे, आदे हरी।हरी आदे। हरी ओ हरी गाता। सरी? हमेन ढावलाचा आवाज का, ढावलो लेन बी वसो आवाज लागच रे. ढावला सेनच जमच काई भडा. काही यूट्यूब वर थोड्या जमेनी महाराज. लोक कमेंट करच कमेंट. हा. महाराज कुणसो विषय बोल मेलोच. वा, वा, वा. महाराज माई ढासळ मिसळ कतरा विषय कर मेलोच. हा. मग पेलोच कोचू कार्यक्रम बामणी पुरता छेनी. ए हुड. आठवच काई? हा. आठवच काई? सोकी काई? मग पेलो कोचू बामणी तांडे पुरता कार्यक्रम छेनी. आखा महाराष्ट्रेम लोक कार्यक्रम देखरेच. हा बा. देखेवाळ छ. हा. अन कुणसो महाराज विषय कंप्लीट बोल मेलोच. शाबास. मार्क मळच रे, मार्क मळच, मार्क मळच, हा. मार्क मळच भेना. वा, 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 वा. मार्केन चुकाव मत. हा. मार्क मळे सरी भजन बोलो. शाबास. करन भजन को. हाय. मत के तोडो जावेलो, मारी जे याडी रे हातेरी हरी जे हरियाळी गरतळी. वा. तरी करवली मानी कोनी? कोनी. हा. आंगळी तोडी, वा, जेर बाद हळद लगाई, वा. अन जेरे बाद छोरी की. काई? मत के तमारे पगौला हेरी खुंदी खौंदी ओली वाली पिया। हानूचू. हा. आंगड्या डोकरी बोलगी. हानूचू ढावलो. आबेर छोरी बोलच. ए हुड. आबेर छोरी एकही कडी बोलेनी. हा. कर, कर, कर फेरा फेरी. हा. अन कुण सांग, याडी. या, क्याबीनेम जागा पकड ये या किया. हा. क्याबीनेम जागा पकड ये या. लार मळमळ वच न. लार मरनी तोन काई मळमळ वच काई. तू एखादी तो कडी बोल या. हा, हा. एक कडी आरी कोनी? भुला गया. अन भाव. काही संस्कृती ढाळेवाळ छो, ए हुड. काही संस्कृती पाणी ढाकेवाळ छो, शाबास. काही संस्कृती समाजेन आठवण करन देवाळ छो. त्यानी हम कालेन बंजारा संस्कृती तो नाही निकच. कालेर 14 तारखेर वायाम दिटो मग ढावला आपण. काई दिटो? ढावला? हा, धोंडार मीना लागेर आंग. हा, समदळे समदळे इशारा रे कियो. समदळे समदळे इशारा रे. मग वो गीत तो कुणसी शास्त्रेम बी कोनी लाभे महाराज? हा. आवेलो कुणसी संस्कृतीम बी कोनी दिटो? कतीच कोनी दिटे हा? अतरा आचो गीत लेरी ओ. हा. वेतडूवाळी नवलेरीवाळी इशारा, नवलेरीवाळी वेतडूवाळी इशारा. हा. आचो माल गीत लेरी. आचो माल गीत लेरी. जनो समदळे समदळे इशारा रे। समदळ समदळे इशारा रे। मारो समदणे रो दोस्त आय चिकू वाळो कोर। ये गीत आवे। काय? ये गीत शिकाय नाही तो। काय केलागो तू? मारे समदणे रो दोस्त आय चिकू वाळो कोर। मग भोजाई थांबेस। हा, हा। तू कूट खाईस जको खाईस। अन मने खराईस। पण मार कुटो तू फळाईस। मानी कोनी। मनकच रानकिया। हट्टो सरगणी किम चित्रा दाखल करूची। हा। जणू दुसरं कडी। एकच कडी सांभळन जो केला गो। हा, सांभळ केला। मग केलागो आजच बोल। हा, बोली दुसरं कडी। दुसरं कडी वटाई। समदण खादी काई चिकू, तोती बोलो काई कोर। हा, ये गीत वेगळे आवेर। अच्छा, अच्छा, शिकवणी लोक। चालू विषय, प्रेमदास राठोड बापूर छोरा इंदूर सामूती 21 रुपया, अंजनाबाई प्रेमदास राठोड बापूर बोडी इंदूर सामूती 21 रुपया, अविनाश प्रेमदास राठोड बापूर पोतो इंदूर सामूती 21 रुपया दे माया। धन्यवाद, धन्यवाद। उंदूर साथोसाथ मधुकर चव्हाण डोंगरगाव इंदूर सामूती 21 रुपया, कैलास मधुकर चव्हाण इंदूर सामूती 21 रुपया, पायल कैलास चव्हाण बापूर पोती इंदूर सामूती 21 रुपया दे माया। धन्यवाद, धन्यवाद। धन्यवाद, धन्यवाद। अब काकी, तोन तीन छिचार छ, बरोबर? कतरा छ जा? तीन छ। तीन छ। हा। मोठेर नाम काई छ? नानक्यार नाम? संदीप। संदीप। आणि तिसरेर नाम दिलीप। बरोबर? सेती मोठेर नाम काई छ? ज्ञानेश्वर। ज्ञानेश्वर, मार नाम कोनी छ? हा। काकी, ज्ञानेश्वर जन वेतडू वायान गो। हा। जन तू रोई काई? काकी, अबे बामणी तांडे माईती कोई छेई देख, तू एकली छी मार समज्या। से मन मासियाडी समजली ते जावो। हा। अब वो महाराज तेरे पिसाट झिकणी होय ते। हा। ई बोली चाय, कधी कमी न पडी चाय। वा, वा। पण कमीत कमी तू तो बोलली मार समज। आप ज्ञानेश्वर जन वाया भयो, हा, जन तू रोई काई? मन हात राख। रोई। रोई। हा। रोई नी? रोई। का रोई? कशाबद्दल रोई? तोन हुंडा आरो। तोन भांडा आरे। तोन हीरो होंडा आरी। तोन बोडी आरी। तोन बोडी आरी। फॅन आरो। तोन गाडी आरी। वा, वा, वा। तोन फॅन आरो। कस्तू रोई का? पण तू रोई का? कशाबद्दल रोई का या? कशाबद्दल रोई? हा। अतरा माहिती कियो एखादी? कशाबद्दल रोई? मासी, तार छोरार वाया कोनी? तू रोई नी? तर तू एवढी भजन बोलली बाबू। हा। छोरा राम रोई कोनी तू? काकी, तू का रोई? कशान रोई? का रोई? कशान रोई? ये सारू रोई याडी तू। हा। बेटा मारो पारको। बेटा मारो पारखो। भाई मारे। ये सारू रोई याडी तू। हा। बेटा मारो परको वेगो ये बाई मारे। कळजेम पडो धडको। कळजेम पडो धडको, जन तो धडके से पडो या। हवे। अजे ताणी बेटा मारो वेतो, मार वचनेम वेतो, मार सांभळतो तो। वा। पण आज छोरा वाया निकळो। हा। छोरा तांडरीरो सामळे वाळो 50%, पण 50% मारो सामळे वाळो कोनी। हा। बेटा मारो परको वेगो ये बाई मारे। कळजेम पडो। कळजेम पडो धडको। जन छोरा वेतडू निकळो। हवे। जन तू जाता जाता छोरान कीची याडी। काई रे? काई की? देख नी। नव जमी। पेटे पगाई रे बेटो। दुःख माता दे। मत दे। 9 महिना 9 दन पेटेम मोलायचू लडका। दुःख माता दे। वाया करन बार लायेर बाद मन दुःख मत देस। हा। फक्त अतरा करेस बेटा। हा। वाया करन आवजाय पर तार तांडरीर वचनेम मत रे। वा, वा। वाया करन आवजाय नंतर मन दुःख मत देस लडका। हा। हाई जाणीव करन दिनीची याडी तू तार छोरान। हाई जाणीव करन तार छोरान तू दिनीची याडी। हा। पण छोरा आवजार बाद काई रे? काई किते दोई जणा? देख नी। फुरसती आई बा। बाप करलाय वाया। वा। बुडेबार आपण बेसन खाया। वा। छोरा छातीम पाडोच कडापो ये बाई मारे। कळजेम पडो। कळजेम पडो धडको, कळजेम पडो धडको। काका, चष्माळो काका, आपण यूं एक लदणी आव। हा। यूं एक लदणी आव। जंगले। हम अफगाणिस्तान ती छुटे। शाबास। हम राजस्थान आए। वा। हम राजस्थानेती पाकिस्तान आए। शाबास। पाकिस्तानेती सिंधू नदीर काटे प आए। वा। सिंधू नदीर काटे परती पेल होली हम कर्नाटक खेळाली पट्टी प आए। वा। आणि एवढी चुंगा, एवढी चुंगा भळगो जण हम छोरीर सगाई वतच करिया आए। हा। आणि वतेती हम लदणी लादी आए। आणि लदणी लादन ताणी छोरीर लदणी वतच रेगी। आणि याडी बापेर लदणी होटो आवगी महाराज। वा, वा, वा। जन हमारकन गाडी कोनी र। हा, हा। जन हमारकन मोबाईल कोनी र। कोनी र। जन हमारकन लेटर कोनी र। वा। वो काळेरो मोबाईल सांभळो, बंजारा समाजरो मोबाईल सांभळो। सेवाभाया 287 वर्षेर वरलो मोबाईल केरो छ। वा, वा, वा। पण मार गोरमाटीरो मोबाईल 5000 वर्षेर आंगेरो छ। शाबास रे। कहा? देख नी। लदणी छोरीन वत लदा आए। हा। छोरीर वाया करिया, छोरीन वत छोड आए। वा। हम लदणी होटो फेरिया। वा। 400 किलोमीटर छोरी रेगी महाराज, 400 किलोमीटर पर। हा। वो छोरीन अतरा जाळ व, वो छोरीन अतरा सासरो व, वो छोरीन अतरा दुःख व। वा। पण छोरी केर कन, पखेरू कन निरोप दू। हाँ। एखादी चिट्ठी लखेन तो लखणो छेनी, एखादी मोबाईल करी तो मोबाईल छेनी। फटकेशी उठन गाडीती चले जाई तो वो टाइमेम एसटी छेनी, एसटी छेनी, एसटी छेनी, एसटी छेनी रे, छेनी, छेनी। वाह, वाह, वाह। जना ऊ छोरी परभाती उठन त्या 3.5 खंडी गावडीरो गोबर नाक महाराज। हाँ। 3.5 खंडी गावडीरो गोबर नाक। वाह। अन वो छोरी सासू ससरा अतरा जाळ कर, ऊ छोरी याडीन क, वतेती 400 किलोमीटर छोरी छ, 400 किलोमीटर याडी बाप छ। अरे। अन वो छोरी कळकळा ढावलो बोलरी छ रे, ढावलो बोलरी छ रे, ढावलो बोलरी, ढावलो बोलरी, ढावलो। वाह, वाह, वाह। वो छोरी केरी छ, म केर कन दुःख कूं। हाँ। कुणसे झाडे कन दुःख कूं। शाबास। कुणसे बळदेरो गळा पकडू। हाँ। मार याडी बाप 400 किलोमीटर अंतरे छ रे, मन अतरा सासरो वेरो छ, म केर कन दुःख मांडू। वाह। जन छोरी गोबरेर डाला माथे प लेनतानी ढावलो कीधी महाराज। हाँ, हाँ। आओ। पोरिया तारा निकालोयाडी। गोबर नागू अचोय। सासरो। छोरी माथे पर गोबरेर डाला छ। हाँ। अन छोरी 4 वाजता उठन गोबर नाकरी छ। बस। अन छोरी याडीन ध्यान कररी छ रे, याडीन ध्यान कररी छ या। वाह। पोरिया तारा निकळो याडी, गोबर नाकू छु ए या। तरी सासरो केवू छु ए या। सासरो केवू छु ए या, केवू छु ए या। आजी छोरी की। काई? 4 वाजेरो बापू। पाणी आए अबारू अचुरे सासरो अन ऊ छोरी ढावलो कर महाराज, जन याडी छाती ऑपरेशन कर, छाती ऑपरेशन करता करता याडीन हिडकी आव। वा। याडीन हिडकी आव, गुच्चकेशी हिडकी ल याडी। हा, हा। जन डोकरान क, नायक, आपण छोरी घण दुःखेम छ, मन हिडकी फिडकी आरी छ, हिडकी फिडकी आरी छ, हिडकी फिडकी आरी छ, बोलेन जाव, बोलेन जाव, बोलेन जाव। वा। हा। बेटी पर घरेर लक्ष्मी छ महाराज, बेटी पर घरेर लक्ष्मी छ। हा बनी। पण कतरा घर दिवा लगाव छ। देखनी। वन याडी कतरा हाला प्रसिद्धी पोस पोसाच। हा बनी। कारण याडी एक भजनेम कच। काई? याडी तारो लाड कराई रे बाळा। पराई रे बाळा। याडी तो लाड खराई रे ताना, खराई रे ताना। वा, वा, वा। भूक लागी जना पराई रे पाना, पराई रे पाना। हा। अरे येरो उपकार जाणेची कना, उपकार जाणेची कना। याडी बापेन खराव मत, याडी बापेन पराव मत, याडी बापेन फक्त मीठो दाग बोलो, याडी बाप जे बचन कच वो वातेन सांभळो। वा। राम प्रभुन याडी काई कीधी। काई? बेटा, तोन वनवासेन जाणू लागच, याडीरो बचनच पाळो। शाबास। याडीन होटो फरन बोलो कोनी या, तारो छोरा छ, तारो छोरा छ दूसरो शत्रुघ्न, वोन तू येन मेल बनेन। वा, वा, वा। तो कौशल्यारो छून तू का केरी छी मन? देखनी। तो बचन पाळो, बचन पाळो करतानी 14 वरस, 14 दनेरो वनवास, जन राम कृष्ण भगवान की जय वच रे, जय वच। करेल। काई? अशी याडी। माता दुखात गेलो। अशी याडी। टेम्परेचर तपतो भी महाराज, तो पाचवे मिनाम तपच, पाचवे मिनाम, मे मिनाम जास्त तावडो तपच, मे मिनाम जास्त तावडो तपच। वा। वो मिनाम याडी डिलिव्हरी वेदो। वा, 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 वा। सेती जास्त तावडेरो मिना, पाचवो मिना छ महाराज, पाचवे मिनाम याडी डिलिव्हरी वेदो। वन फ्रीजेरो पाणी दो। हा, पियेनी। पियेवाळ कोनी। हो। वा। थंडो पाणी तातोच करन पियेवाळ। कहा पियेवाळ? का रे? कसेन पियेवाळ? देखनी। मारे छोरा रे। भर तावडे पाचवे मिनार माई। हा। डिलिव्हरी माई। वा, वा, वा। थंड पाणी तातो करन पियेवाळ याडी छ। याडी छ, याडी। ओ याडी दुधेरो खर्च काही किदे फुट्यावाळ कोनी। हा। भाटार मंदिरेम जाओ, भाटा बोलेच वाळो कोनी। कोनी, कोनी। भाटार मंदिरेम जाओ, भाटा आशीर्वाद देच वाळो कोनी। कोनी रे। पण जीवत याडी जीवतो बाप आशीर्वाद जर दिये नी, वा, तमार पिढीम दिवो लागे स्वाई रेनी, पिढीम दिवो लागे स्वाई रेनी। तातो पाणी करन पियोच कहा? हा। मार छोरान निमोनिया न वेणू। वा। मार छोरान पेट कलडो न वेणू। शाबास। मार छोरान नंजर न लागणू। हा, हा। मार छोरान संडास साफ वेणू। वा, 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 वा। आणि थंडो पाणी कोनी पिदी महाराज, तातो पाणी करन पिदी, तातो पाणी करन पिदी। सवा मिना वेगो। एक नहीं। सवा मिनार बाळन काई किदी? हा, हा। निधी का के। एक नंबर। सवा मिनारो छोरा वेगो। हाँ। सवा मिनारो छोरा वेगो, घर छोड़ दिनी। शाबास। घर छोड़ दिनी, लोकुर निंदालेती गी। हाँ। लोकुर निंदाले गी। वाह। पण से रोजदानी लार फेकी। हाँ नी। का फेकी? देखनी। जतेतानी मारो बाळा सुतो छ, जतेतानी मारो बाळा सुतो छ, वाह, वाह, वतेतानी फटकेशी निंदालेर पात म लगाऊ, आणि ये लारेरी जणी जतेतानी काठे प जाय, वतेतानी मार छोरा पराणो वे जाय, पराणो वे जाय। वाह। मार छोरा पेट भरा जाय। हो। मार छोरा एकला दूध जर पिल्लो, एकला जर सोगो तो आजी तिसरी तासेन मग भिले वाच, भिले। वाह। वेगो टाईम। चालू विषय गोरखनाथ मधुकर चव्हाण, डोंगरगाव, इंदूर समती 21 रुपया देमाय, धन्यवाद। इंदूर साथोसाथ संजय बाबुराव राठोड, रेवाळ सावरगाव, इंदूर समती सुद्धा 51 रुपया देमाय, धन्यवाद, धन्यवाद। धन्यवाद, धन्यवाद। बेटी म्हणून समजे आशीर्वाद। चालू विषय सुरुवात, चालू विषय सुरुवात। अब तम एकच वात को, महत्व पॉइंट तमने विचारेवाळो छू, तमार कनेर पॉइंट छ। हा, विचार। कहा? काय रे? तो लारेर छोरी छारीन वात याद रे जाय। लारेर पिढीन आठवण कधी तरी रे जाय। हा। तम फेट्या पामड़ी वाळी छो। हा। तमारो छोरा जन झोळीम आंगड़ी रोयो क तमने आंगड़ी पाना फूटो? छोरा आंगड़ी रोयो क तमने आंगड़ी पाना फूटो? तमने पाना फूटो जन छोरान परायन गी क छोरा रोयो जन तमने पाना फूटो? छेनी काकी ध्यान, छेनी काकी ध्यान। हाँ। वाह। कळकळे पे बाळा रोवा दो। कल कले पे बाला रोवा दो। कळ कळ करणू लागच जन सेवा भाया पावच। वाह, वाह, वाह। कळ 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 छोरा रोणू लागच जन याडीन ओवडी पाना फुटच। शाबास। जन याडीन कळच। हा वा। छाती दाटगी छ, मार छोरा रोरो छ। वाह। मार छोरान भूक लागरी छ, मार छोरा भूकेती कणवळ कणवळ करो छ। वाह, वाह, वाह। जन याडी धासन आवच। हा। छोरान पाना परावच। शाबास रे। गावडीर माई लवारा खुट्टा पर छ। हा वा। लवारा कोठार माई रच। रे, रे। गावडी माळे पर छ। हा नी। पण एवडी लवारा कळ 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 ढ्या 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 आरडावच। वाह। जन वोवडी गावडी वोडो आसो गावडे जाव छ, जन गावडीन कळ छ। हा नी। मारो बछड़ा कोठार माय रो छ। शाबास। मारो बछड़ा कोठार माय आरडारो छ। मन धासन जानतानी वोन पाना पराणू लाग छ रे। हाँ। वोन पाना पराणू लाग छ। वाह। जन गावडी धासन आव छ। हाँ। अन वो लवारान पाना पराव, लवारान पाना पराव। जना सेवा भाया सारू अतरा कळकळ करू लाग छ, पंढरी पांडुरंगे सारू अतरा कळकळ करू लाग छ। जन वन पाना फुटच, जन वन पाना फुटच। हा, हा, कथन आतरा बोलनताणी, आबेताणी तम सांभळे, सांभळनताणी खूप प्रतिसाद केले। 8 वर्षे खाली आयेते बामणी तांडेर माई, तरी पण दुसरे वेळेर कार्यक्रम तमारो सादर करून देव। ओर तर्फे तांडेवाळा जान जवान नव युवक तरुण मंडळ, तांडेर नायक, कारभारी, सरपंच, उपसरपंच, पोलीस पाटील, तंटामुक्ती अध्यक्ष, कर्मचारी वर्ग, शेतकरी वर्ग, विद्यार्थी वर्ग, तांडेर महिला मंडळ, पुरुष मंडळ, बालगोपाल, थोराड वर्ग, इंदूर सेर वडीती सेरो आशीर्वाद पाठीशी लेनताणी, मार दी शब्द श्रद्धांजली हमारे सवाईराम गोविंद राठोड इंदूर चरणे पर दी शब्द पुष्पांजली अर्पण करतानी एतच मार कार्यक्रम पूर्ण वेगो असो जाहीर करू छु। सततया धर्मलीनता गणेती।